Neh namechtlapowis nochi ken neh nikmati, ken neh nitlapowa. Neh mach nikihtowa axkanah, neh nikihtowa mach. Mach nikihtowa kena, neh nikihtowa tlamo. Namechtlapowis nochi ika notlahtol, iwan ika inon satepan se motlapowis ika pinotlahtol, español, español tlahtol. Iwan ompa nikneki nikmatis kox antechkakih, kox ankiyehyekowah tlen namechilia. Inin tlen neh nikan nikchiwa, tlen axan nikan nitekipanowa, nikneki nikinmachtis akin amo kimatih tlapowaskeh nawatl, akin amo tlahtowah nawatl. Nikinmachtia ika inin kemi yehwa kihtowa tlamachti Arturo. Kihtowa inin tlen non nikan kahki kitokayotiah glifos. Iwan ika inon neh nikinmachtia. Nikneki namechititis kenik tokoltsitsinwan otlahkuilowayah, kenik okineskayotiayah tlen ompa tlakah nepa kanin chanchiwah. Kanin nichanchiwa kitokayotiah Xalxiwitlalpan, Xalxiwitlalpan tlahko. Iwan ika ompa nikneki namechilis nochi san tlen otikitayah, tlen okachi kualli, tlen okachi techixnotsa o se kitlalilia initoka, iwan ika inon nikneki namechititis nikan kenik opehki nikinmachtia. Iwan ika inin tlilanaltih, in tlilanal, onikinmititiaya, onikinmititia noso kokoneh, akin amo yi weyi, noihki ma tikihtokan akin yi wewe, konetl, telpochtli iwan yi wewe, o noso siwatl, ichpochtli, itenan, kimatis tlapowas kemi neh nikmati. Inin kihtosneki tepetl, iwan inin atl. Iwan inin ihkuak nikihtowa noaltepe, noaltepe ika inin. Atl, tepetl, noaltepe ika pinotlahtoli inon kihtosneki población. San omokuaptiwala inin tlahtoli, axkan amo se kihtowa altepetl, inin se kilia tepetl, san tepetl. Noihki pantli. Okinekiayah inon ik okitlahkuilowayah, pantli. Okse, tlantli. Omoihtoskiaya tlanmeh, ome kateh. Se kixmati san tlantli. Komitl, noihki ika otlahkuilowayah. Tsintli, inin tsintli. O mistetl, inin tsintli, noihki ika otlahkuilowayah. Iwan satepan ompa mixpantia inin nochi san tlen o se kitaya, ma tikihtokan tla se kita tochtli o tochin, pues inin okichiwayah. Tochtli o tochin. Kuautli, amo América. Entonces, es kuautli. Kalli, xochitl, atl, titl o tetl, papalotl, akatl. Iwan nikan amo mota nikan tlen onikihkuilo, kanin kihtowa kenik se kinmachtis kokoneh, o noso akin amo kimati nawatl, kenik se kinmachtis. Ompa tehwan mas timotlapowiah, timotlapowihkeh. Iwan se kihtowa, se pewas se kipowas, o noso se pewas se kitlahtoltis inon tlahkuiloli, tipewaskeh ahkopa ik tlani. Inon ma tikihtokan, ihkoni titlahkuiloskeh. Tos inin, tla nikan kahki tepetl, iwan inin, amo se kihtos inin tochtli tepetl, amo. Yitzik se panowa, axkan nikan se kihtos toch tepetl. Poliwi, tochtli, poliwi tli, iwan ion mosalowa inin tepetl. Iwan axkan amo se kihtowa Tochaltepetl. Se kihtowa Tochtepetl. Inon tlen tehwan se kihtowa se kipowas o se tlahtos ahkopa ika tlani. Tochtepetl. Axkan kitokayotiah Tuxtepec. Aha. Noihki okse. Inin amo se kihtos tochtli pantli. Tochpan. Pantli. Iwan noihki amo Tochpantli. Es Tochpan. Axkan tiktokayotiah Tuxpan. Kema. Inin se kipowa de ahkopa ik tlani. Tochpan. Okse. Amo Tochtlantli. Axkan Tochtlan. Aha. Tochtlan. Iwan axkan Tuxtlan. O Tuxtlan. Aha. Axkan inin, kenik? Techilikan amehwan. Xochitlan. Xochitlan. Tlan. Aha, Xochitlan. Kema. Xochititlan. Xochititlan. Estrellita nikan se kitlalis. Xochititlan. Titlan. Xochititlan. Xochititlan. Papalo. Lo. A, pan. Papaloapan. Papaloapan. Inin se kitoka tlakuapak o tlani. Papaloapan. Amo se kihtos papalotl, atl, pantli. Papaloapan, Papaloapan. Te. Te. Akin ma nechili, akin nechilis, temakas in se xochitl. Ah, sí. Te, pe. Ompa nepa Tzonkoliohkan kahki se altepetl ihkon itoka, ihkon itoka. Tepe, ti. Te, pe, ti, a, apan. Ma kihto, xikihtokan. Tepetitlanapan. Tepetitlanapan. Ajá. Ajá. Ihkon kahki se altepetl, ihkon itoka, Tepetitlanapan. Ajá. Iwan se kitoka inon kenik se kipowas. Ahkopa ik tlani. Iwan noihki satepan kichiwas noihki se kipowas inin o se kitlahtoltis ihkin. Malakaxtik. Tepetitlanapan. Okachi owi. Satep owi. Onka okse tlahtoli se kipowa ik tlani iwan ik ahkopa. Mokopa. Se kichiwas ihkin. Kemin Tochpan. Kahki conejo, tochtli, iwan kahki pantli. Tochpan, amo se kimati, amo se kimati kox de ik ahkopa ik tlani o tlani ik ahkopa, amo se kimati. Yikin se kichiwa inon, se kinmititia inon kokoneh. Axkan, tlenon yokichihkeh pinomeh, miek yotlahkuilohkeh. Nikan kahki se amoxtli kanin kihkuilowa Gonzalo Aguirre Beltrán, iwan ompa techititia kenik omokuaptiwala in tlahtoli, nepa kihtowa Tioixwahkan. Iwan ompa inin technextilia kenik se kimatis tlen kihtosneki inon tlen tehwan se kichiwa. Ompa satepan tehwan se kihtowa kenik se kinmititis ma tlahkuilokan kokoneh ika inon glifos, ika inon tlilanal tlahkuiloli. Amo owi, moneki achto se kimatis tlen kihtosneki inon tlilanal. Iwan ika inon se kimatis tlen kihtosneki Tioixwahkan. Kox amo lugar del dueño del rostro de Dios, amo se kimati. Amo se kimati kox ihkon.